موٹرسائیکل ہی موٹرسائیکل، موٹرسائیکل ہی موٹرسائیکل۔ او فیر لائی اڑیا نے صحیح تے۔ موٹرسائیکل کڈنے دی ابھی لائی جاسی ہے۔ اللہ اللہ کری تے موٹرسائیکل ساڑا اتھا لگا، باقی اگر تساں کی رش نی صورت حالت چیک کراں، ڈڈیال پارک ہی بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ گڈیاں موٹرسائیکل کھلتے ہوئے روڈے پر، روڈ پوری بلاک ہوئی دی آ۔ او بڈھے سرے سکی نہیں نا، اے اپنے سرے تک موٹرسائیکل ہی موٹرسائیکل اور گڈیاں ہی گڈیاں تساں نظر آئی رہی ہوسن۔ اے لونڈی ہے یا جی جوان ہے؟ ہاں، عثمان صاحب گجے ہتھ مارو، پیسے کڈو۔ ڈالر جیہڑے تساں کمائے نا، او اج لاؤ نا اتھے۔ او ہو، عثمان صاحب، 100 روپیہ کڈو، دو بندے ہاں، 100 روپیہ۔ باقی یہ چیز ہے جی جمپنگ والی، اس پر بہنا، کھلی جمپنگ کری سکنے ہو۔ اے تساں نا کری سکنے، تساں نے بچے اتھا جمپنگ وغیرہ کری سکنے۔ اتھوں تساں چیک کرو جی، اتھوں تساں کی پورا بنا ویو نظر آسی ہے۔ عوام ساری ہن بہی گئی ہے بیڑیاں وچ، بیڑی ہوسی ہے سٹارٹ۔ سو سو جگہ کون بچی؟ اساں تے جگہ نہیں، اس وار سلو چلاسن، اساں اگلی واری بہساں۔ کیاں، سلو کیاں چلاسن؟ لوگ نال لیڈی بیٹھی، بچے بیٹھے، پھر وہ اچھا، گھبرانے۔ وہ اگلی واری گول کھڑسن ہی، وہ گول۔ ہاں، پٹھی پھیرسن۔ عوام انجوائے کری رہی ہے، بیڑی کو نہ سے ایک کھلیا کیتا ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ اتھا ایک باری دل باہر نکلی رہا ہے، چھڑا دل آئی جانا منہ آئے وچ۔ اگے عوام جانی سی میرپور یا اسلام آباد۔ بالکل، اساں ادھر اسلام آباد زیادہ تر جانے ہونے ساں۔ اور ماشاءاللہ الحمدللہ اساں ڈڈیال ترقی کری دی ہے۔ ڈڈیال ماشاءاللہ سوہنی جگہ بنتی ہے اتھا۔ جیڑی ہے اے کوٹلی نہیں جانا۔ اے ہے کہ ڈڈیال نی عوام واسطے اتھا بہت ہی بڑی سہولت ہوئی گئی ہے کہ انہاں نے اپنے علاقے ایریے وچ پارک کھلی گیا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہسو۔ کل عید نا پہلا دیہاڑا سی، جڑا بہت ہی بزی گزریا، اگے پچھے جانے نا بالکل ٹائم نہیں ملیا۔ گھر رہے ہاں تے گھروں ایک منٹ اساں بھی باہر نہ جائی سکے۔ باقی ہے اج عید نا دوسرا دیہاڑا، تساں کی عید نا دوسرا دن بہت بہت مبارک ہوئے۔ تے کل دا موسم بہت ہی خوبصورت سی، چھڑ چڑھے سن، ٹھنڈا ٹھار موسم سی، اگے پچھے جانے نا دل بھی کرنا سی۔ اج موسم اتنا ہی گرم ہے، بالکل باہر نکلنے نا دل نہیں کرنا۔ اکھ ہی دستی دی کرو نا تے اکھ اسے ویلے دستی بند ہوئی جانی، کیونکہ اج سورج بہت ہی تیز نکلتا ہویا ہے اور تپش بھی اس نی بہت ہی تیز ہے۔ میں نا بندہ گھر بیٹھا رہنا تے چنگا ہے، فیر بھی اساں کی باہر نکلنا پیسی، دوستاں کو، یاراں کو جانا پیسی، انہاں نال ملاقاتاں کرنیاں پیسن۔ اس ویلے میں پہنچی گیا زمان چوک۔ ادھر ادھر ہے تاں روڈاں ویران پیاں ہویاں۔ او ایمبولینس جانی پئی اے۔ اللہ خیر ہی کرے، اللہ خیر ہی کرے۔ اللہ ساریاں کی صحت اور تندرستی والی زندگی دے۔ باقی تساں تکنے ہوسو کہ عوام ہن نکلی رہی ہے شام نے ٹائم باہر پھرنے تا گھمنے واسطے۔ اے او عوام ہے جڑی جیہڑا باہر چل آؤٹ کرنی ہے، مطلب کہ پارکاں وچ جیہڑا پھرنی ٹرنی ہے۔ تے باقی پار تساں تکی ہو سکدا اتھا کلفیاں، آئس کریماں وغیرہ لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے، اتھا چل آؤٹ کری رہی ہے تے انجوائے کری رہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ تساں کی شوق چڑھیا آئس کریماں کھانے نا؟ بس جی، یار نکیاں بچیاں ہی تکنے آں، پھرنے ٹرنے پئے آں، فرسٹ کلاس عید گزارنے پئے آں۔ عید کیسی گزری ہے؟ سوہنی عید گزری ہے جی، فرسٹ کلاس۔ گھر ہی گزری ہے یا باہر گزری ہے؟ باہر گزری جی، باہر ادھر پھرنے ٹرنے پئے آں، ادھر اگے پچھے۔ گھر آلیاں نہیں گھر بڑن دتا؟ گھر آلے تو بڑن دینے پر ہوئی تو آئے آں، کھائی پی تے مڑی واپس ادھر آئی گئے آں۔ ویسے سب سیانے ہوئے۔ جی۔ سب سیانے ہوئے۔ بس یہ سب پتہ ہے، گھر رہے تا عیدی دینی پیسی ہے۔ عید دینی پیسی ہے۔ جیب ڈھلی کرنی پیسی ہے۔ یہ گل ہے۔ تا ادھر آ کے باہر نکلو، پھری ٹری چھوڑے۔ پھر ادھر ہی دنیا تے باقی ہے ماشاءاللہ، تساں تکو جی، پاپا بھی اتھا آئس کریم بنائی رہے۔ تا عثمان اج عوام نی خدمت کری رہیا۔ اے نواباں نے محلہ رہنا، تا جڑا عوام ملنا نا، انہاں کی جڑی چیز نی ضرورت ہونی ہے، انہاں نی خدمت کرنا رہنا ہے۔ خدمت کرنی۔ پر اے اپنی خدمت کری رہیا اس ویلے۔ السلام علیکم۔ عید مبارک۔ عید مبارک، عید مبارک۔ اج تساں لیٹ یاد ہے، پر ہے کہ عید مبارک۔ اور سناؤ، صحت پاک ٹھیک ہے؟ ملنے نے؟ ملی کنو آنے پیار بدھنا ہے، اگے ہی پیار تھیا ویسے زیادہ ہویا وا۔ اس ویلے بگنا جلنا ہے۔ اور سناؤ؟ دعا کری رہا کہ ٹائم ملا ہے۔ بس عید نا فرسٹ ڈے تے بہترین جناب، وہ گزری گیا۔ ہن پارٹ 2 تساں شروع کیتا تے میں شروع کیتا وا۔ ظاہر گل، پہلے پارٹ عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک۔ عید مبارک، وہ اتھا ہی گزری۔ خالی عید مبارک ہوئی ہے یا کوئی عیدی شیدی لبھی بھی ہے؟ قسم سے، نسوڑی نی قسم، چاچے جنگیر نی قسم، کسے روپیہ نہیں دتا۔ چاچے کونی دتی؟ چاچا لبھسی تے دیسی نا۔ اپنا چاچا جڑا آیا؟ ماڑا چاچا انگلینڈ گئے ہوئے۔ ابا دا آیا نا؟ او ابا فیر ابے دتی ہے؟ ابا ڈنڈے مارنے وی نا۔ ابے کونی دتی؟ خود دتی۔ اوئے ہوئے، در فٹے منہ۔ ابا دے۔ 1000 روپیہ وی کونی؟ او اپنے تے الحمدللہ بہوں ہے نا۔ اپنے نہیں، ابے۔ ابے کولوں کننا گناہ ہے؟ ابا آپو دینے ہوسن نا۔ نہ، اے ہاں، ماڑا پتر۔ نہ، استاد جی، ادھر، 1 منٹ، ادھر آ، ادھر۔ پرانے زمانے سسٹم ہور سا۔ ہن بزرگاں کو عید منگنا تے ڈر لگنا یا نہیں لگنا؟ اے نہ اڈرنی چپل اچھے۔ اساں عید ابے دتی ہے۔ فیر چنگے ہو نا۔ ابا ہور آپو دے ہونے۔ ہے نا؟ اساں منگنے نی ضرورت ہی نہیں پینی ہے۔ ہاں، فیر ٹھیک ہے۔ اے صحیح ہے۔ فیر تساں کی ماڑے لئی گھروں باہر ہی کڈی ہونا تے چنگی گل ہے۔ ہلا، چلیے فیر۔ کدھر؟ اگے پچھے عوام ذرا دسانا۔ کوئی ادھر اگے پچھے کھڑیا کرو، کوئی ریسٹورنٹ میں کھڑیا کرو، کوئی پیزا کھوالیا کرو، کوئی برگر کھوالیا کرو۔ آ ریسٹورنٹ بند ہے۔ کھلسن نا، رمضان ہی کھلنے رہے تے عیدی وی نہیں کھلن گے؟ عیدی وی نہیں کھلنے، بند ہے نا۔ جے کھلی گیا تے اساں لوڑی کنساں۔ ہلا۔ اساں پکا لوڑساں۔ ہلا، جلو جی۔ تے باقی اج عوام کو جلی رہی ہے؟ اے پلاک شاک جلنے آں، پارکے جلنے آں، اگے پچھے جلنے آں۔ بعد کوئی سین وغیرہ وی ہوسن۔ سین ہے نگان کری کنساں۔ اے گھر والے سین کرسو یا؟ جڑا جڑا وی ہے کری۔ بہتری ہوسی۔ پاپا صاحب سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ کہڑی جا سوں؟ جی؟ کہڑی جا سوں؟ میں سرگودھے توں۔ سرگودھے سوں؟ جی ہاں۔ فیر تساں اسپیشل عید مبارک۔ جی، خیر مبارک۔ اے پاپا جی سرگودھے سوں اتھا عید منائی رہے۔ تے اساں وی ہن جلے اگے عید منانے سا۔ ساری باقی کار ہی گزری ہے لوکاں کی عیدی دینے تے کننیاں ہی۔ اے نہیں دینا عیدی، بھلی جاؤ۔ اے ہی دیسی ہے۔ کرنے آں موٹر سائیکل کک تے ٹور کرنے آں اگلا۔ موٹر سائیکل اساں اپنا سیف سائیڈ کھلائی ہوڑیا، اساں ہن اگے جاساں عثمان موٹر سائیکل، ظاہر ہے دو بندے آں تے موٹر سائیکل دو اساں کہہ جلاں۔ عثمان کھلتا رکشے نے پچھے ہی۔ عثمان سامنے نہیں اچھنا، عثمان چھپنا جلنا ہے، پتہ نہیں کیا وجہ آ گیا۔ اج عثمان ماری ہے کہ اج عثمان اساں کی بڑا جشن کراسی ہے، بڑا تگڑا جشن ہوسی ہے۔ اتھوں اساں کری کندا اگاں چکسواری والی جانب۔ اس ویلے اساں ڈڈیال سوں جائی رہے ہاں۔ واہ۔ کل تے پرسوں اس بازارے پیر نہیں سی ٹکنا، تے اج تکو نا مکھی وی نہیں اتھا پھرنی پئی۔ سنسان راہوں میں چلے جا رہے ہیں۔ سنسان راہواں چوں اساں چلی تے جائی رہے ہاں۔ واقعی سنسان ہے، ایک دکان ہی نہیں کھلی ہوئی ہے۔ سب بند ہے۔ اے عوام جڑی جائی رہی نا، اے پھرنے ترنے لئی عوام جائی رہی ہے۔ ہاں، ایسے۔ سارا بازار لگا پیا ہویا جی۔ بالکل ایسا ہی۔ ڈڈیال پارک، اے تفریح نا مقام ہے ڈڈیال نی عوام واسطے۔ اتھا ہن تکی رہے ہو کہ رش ہوئی رہیا۔ اجے عصر سوں پہلوں نا ٹائم ہے، اتنا زیادہ رش ہے، تاں جیسا عصر آئی ہے تاں فیر کہہ صورت حال ہوسی ہے؟ شام کی زیادہ، شام کی زیادہ۔ فیر تاں رش کافی زیادہ ہوسی ہے۔ بہت زیادہ ہوسی ہے۔ اس ویلے پارک بھریا ہویا تے اس وقت تکو نا صورت حال، رش ہی رش، رش ہی رش۔ بہت ہی زیادہ رش ہے۔ اور اے پلا نی صورت حال ہے۔ اتھا وی کافی زیادہ عوام ہے۔ عوام کھلوتی ہے۔ سیلفیاں کننے لئی گیدرنگ، صورت حال چیک کری کرو جی۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ اساں پلا پر بریک لائی ہے، عوام اتھا آئی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے۔ تے باقی اے نیچے اساں ماحول چیک کرو تے اتھا پانی بالکل سکی چکی ہے، ادھر جہلم جائی رہی ہے، چلنا پانی ہے، کھلتا ہویا پانی سارا لئی گیا۔ ادھر وی کافی زیادہ عوام ہے جڑی اتھا آئی رہی ہے، سیلفیاں کنی رہی ہے، ٹک ٹاکاں بنائی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے۔ اے دیہاڑے ہونے انجوائے کرنے والے، باقی تے عوام اپنی لائف وچ بزی ہونی ہے۔ تے ماحول بہت ہی پیارا ہے، عوام اتھا آئی رہی ہے، اجا عوام تھوڑی ہے۔ اے ہور ادھا گھنٹہ یا گھنٹہ گزریا تے اتھا پیر رکھنے نی جگہ نہیں ملن گئی ہے۔ اے پاپے آئے، سیلفیاں کنی رہے، ٹک ٹاکاں بنائی رہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ مبارکاں ہون عیداں، سو سو۔ صحت ٹھیک ہے؟ کہہ جا سوں آئے ہو؟ ڈڈیال، مین ڈڈیال۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ، اتھا پاپے آئے جی۔ تے اتھا آئے، سیلفیاں شیلفیاں کنی رہے، ٹک ٹاکاں بنائی رہے۔ عثمان کی بڑا شوق ہے ٹک ٹاک پر، عثمان کی فالو کرے ٹک ٹاک پر۔ عثمان ڈان 7087۔ عثمان تو تو ہوئی گیا، ڈان کنا ہے؟ میں۔ عثمان تو تو ڈان۔ عثمان ڈان 7087 ٹک ٹاک آئی ڈی ہے۔ نہ، گڈ ہوئی گیا جی۔ وائرل بندہ ہے۔ اے کیسے وچ وائرل ہے؟ سچی پہ ہے ٹک ٹاک پر۔ مطلب کہ کم ہونے نے جیہڑے جنہاں کماں بندہ مشہور ہونا، کیہڑے کماں مشہور ہے؟ شغل میرا، کتیاں نی ویڈیو بنانا نا۔ پینتھر گروپ زندہ باد، پینتھر گروپ سے بڑا نام ہے نا۔ خوش ہو؟ میں نا کہ ہیپی بھائی۔ مفتا نی ساری مشہورگی کری اڑی۔ مفتا نی؟ ہاں۔ میں مفتا نی مشہورگی ماڑی نہ کرو، میں ماڑی سو مشہورگی تے میں پیسے دیو۔ اوئے، کیمرہ بند کری ہونا یار۔ اس طرح بازار ماشاءاللہ تساں چیک کرو۔ اتھوں اساں اگے جائی رہے آں، تو سارا کیا ہوئی گیا، بازار اے ویران پیا ہوا، عیدی نے دیہاڑے عوام عید منانے سے گئی ہوئی ہے گھراں وچ۔ باقی عوام آئی ہوئی ہے دکاناں آلی۔ شاپاں وغیرہ انہاں کھولیاں ہوئیاں، عوام نی او خدمت کری رہے۔ ہن پتہ نہیں عید انہاں دے رہے یا آپو عید انہاں کی دے رہے۔ راشد صاحب نوٹس کیتا نے، اس سائیڈ بازار سارا پرانا سی، ڈیولپمنٹ کوئی نہیں، سب پرانیاں دکاناں ہیں۔ آہستہ آہستہ کیا ہوسی ہے؟ سا ہوئی نا اتنا کہہ والی ہوسی ہے۔ ہاں، یہ بھی ہوئی سکنا کہ کیا ایک دم چ تبدیلی ہوئی جائے۔ حمید آباد کالونی ہے، اساں کی کوئی رش نظر آئی رہا۔ عوام اتھا بھی نکلتی ہے باہر، یہ پھرنے والی عوام ہے ساری۔ اس کو بولتے ہیں حمید آباد۔ چکسواری والے، لو یو ہو گیا، زندہ باد۔ چکسواری والے پیار تو کرنے نا بھائی، بہناں بھرا، تساں نی ویڈیو واچ کرنے، ماڑی بھی کرنے، ساریاں نی کرنے، اللہ سارے خوش رکھے۔ واچ کرنے جی۔ اللہ خوش رکھے نا یار۔ تو باقی سارا اگے شہر نی طرف ٹور ہے، چکسواری بازار۔ اس واسطے اساں کی جانا پیسی ادھر سجے۔ وہ سب جان دیو بس۔ تاں نی کی ناں ہے؟ لوک رش ہونے۔ اس نال عوام ساری چکسواری والی ہے جی، چکسواری جائی رہی ہے عوام۔ چلو، اساں جلنا پیا۔ حمید آباد پھر بھی رش ہے سی، تے اتھا بالکل رش ہے ہی کوئی نی۔ عوام ساری گئی ہوئی ہے اگے پچھے عیداں منانے واسطے۔ پر ہے کہ صحیح ہے، بازار ہے جی۔ اتھا سوچو، رش کافی زیادہ ہونا ہے۔ اساں، میں گھروں نکلے سا، میں چلو ذرا سا چکسواری تے دسی چھاں، ظاہر گل ہے، بھیناں بھرا جیہڑا چکسواری ہاں، نے۔ ڈڈیال تکی تکی، ہاں، نا، ڈڈیال تکی تکی نا۔ ڈفرنٹ ہو جاسی نا۔ عوام اکتائی ہوئی ہے۔ ہاں، اس بارے میں چلو چکسواری۔ اس وجہ سے اساں آئے ہاں چکسواری، صحیح چکسواری دسنے واسطے۔ ہاں، بالکل۔ پر اس طرح رش نہ ہونے وچ ہے۔ حمید آباد بھی کوئی رش ہے سی، چلو، مین روڈ سی ہے۔ والے اپنے مارکیٹاں تے تکی گھنسن۔ مارکیٹاں تکی گھنسن جی، بازار تکی گھنسن، یاداں انہاں نیاں تازہ ہوئی جاسن کہ انہاں بازاراں سب پھرنے رہے ہیں، گھومنے رہے ہیں، شاپنگ کرنے رہے ہیں۔ اگے آ گیا جی مین چوک۔ شوکت جیولرز۔ جتھا بس سٹینڈ بھی ہونا نا، بس۔ کافی زیادہ پرانیاں دکاناں ہیں اتھا، پرانا بازار ہے یہ۔ ہاں، بالکل۔ قدیمی بازار ہے۔ راجہ بازار اس کی آخیا جانا۔ اے راجہ بازار ہے؟ ہاں، وچ اگر جانے او نا، بہت شمار شاپاں ہیں۔ اتھا اندر تساں جاؤ نا تے شاپاں ہی شاپاں ہیں، شاپاں ہی شاپاں ہیں۔ عوام تساں تکو چل آؤٹ کری رہی ہے فیملیاں نال۔ اگر میں، تساں کیا گرائیں جانا ہووے، ڈھیری دمیال، تاں اتھوں تساں ادھر جائی سکنے ہو۔ ہاں۔ جانا ہے اس سائیڈ۔ ادھر بھی ماڑے عثمان نے رشتہ دار رہنے یا کیا؟ ویسے بازار دسنا پیا۔ اچھا، ویسے جلی رہے، 500، 500 پھر۔ ہاں، تے کوئی جوس شوس پی گھنساں نا۔ اج خدمت کرسن ہے عوام نی۔ ہاں، انشاءاللہ۔ تے ساڑی بھی نال کرسن ہے۔ پورا اج بازار سا چیک کراساں، راجہ بازار۔ ہاں، پتہ لگا، اندھیری رات ہی آئی گئے ہاں اساں۔ اتھا جیم کافی زیادہ ہے جی۔ اتھا میں آخیا والے تھوڑا سا رکھی دینا بہتر ہی ہے، کیونکہ اتھا جمپ لگا نا اساں کی فون ٹہہ پیسی ہے سارا۔ آ گیا واپس۔ چیک کرو، چیک کرو عوام۔ عوام کھلتی وی بھائی صاحب۔ عوام کھلتی وی ہے، عوام آئی ہے انجوائے کرنے واسطے۔ مطلب کافی زیادہ رش ہے۔ آ گیا ڈڈیال سٹی، اپنے شہر۔ رش نی صورت حال تکی، پارکاں وچ کافی زیادہ اساں کی رش نظر آئی رہیا سی۔ موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل، موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل۔ او سرا لائی اوڑیا اساں کی تے۔ اتھا موٹر سائیکل کڈھنے جی لو ہوئی جاسی ہے۔ اچھا، وچ لو ادھر۔ چلو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ فائنلی اللہ اللہ کری تے موٹر سائیکل سارا اتھا لگا۔ باقی اگر تساں کی رش نی صورت حالت چیک کراں ڈڈیال سٹی پارک وچ، پارک وچ بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ گڈیاں موٹر سائیکل کھلتے ہوئے روڈے پر، روڈ پوری بلاک ہوئی ہوئی ہے۔ او بنے سرے سو کنی نا، اے اپنے سرے تک موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل اور گڈیاں ہی گڈیاں سا نظر آئی رہی ہوسن۔ ڈڈیال پوری نی عوام باہر نکلتی ہے، انجوائے کرنے واسطے، چل آؤٹ کرنے واسطے آئی ہے ڈڈیال پارکا وچ۔ سو چیک کری رہے سو، کافی زیادہ تساں کی اتھا رش نظر آئی رہا ہوسی ہے عوام نا۔ ایہہ گڈیاں اور موٹر سائیکل، راستہ سارا بلاک ہویا ہوا۔ اساں کی ہن راستہ کسا ملسی ہے ادھر اگے جانے واسطے؟ موٹر سائیکل اساں اپنا کھلایا، بڑا اوکھا جیہا کھلایا۔ استاد ہور ماہڑے پھری تری تا آئی گئے۔ استاد جی کلے کلے اساں گیا، اساں پچھیا ہی نہیں یار۔ اور سناؤ، پھری آئے ہو؟ کیا وجہ کہ اج رش اساں کی گھٹ نظر آئی رہا ہے؟ کیاں؟ اے بس عوام عید کرنی پئی ہے گھر گھر۔ اچھا، دوئے دن نکلسی ہے۔ دوئے دن ہے جناب، لیے کم پکو۔ اساں پھر جلدی آئی گئے عثمان۔ ہاں۔ سا کہڑی جا سو آئے ہو؟ میں امب سو آیا۔ اچھا، امب سو آئے ہو۔ تو اساں امبے سو اگوں آئے ہاں۔ لے جی، سئی پارک چیک کرانے ہیں، پارک کا ویو چیک کرانے ہیں اساں اور اتھا کی صورت حال چیک کرانے ہیں۔ عوام تا پھری تری تا آ گئی ہے، تو اساں ہن جلے ہاں کافی دیری سو بعد۔ جس ویلے اساں جلے آں تاں اس ویلے عوام انجوائے کری تاں جلی آ، اساں لیٹ ہوئی گیا۔ چلو، جلدی جائی سکنا۔ اجے رش ہے؟ اج عوام گھٹ نکلدی ہے باہر۔ عوام اچھنی ہے ہن بھی تے۔ اچھا، ہن اچھنی پئی ہے۔ بارشاں نے کرایا، جس دی وجہ سے نہیں جانی، اچھنی پئی ہے۔ اچھا، بارشاں نی وجہ سو؟ ہائے، ہائے۔ میں سمجھا عوام بزی ہے گھراں وچ، اس وجہ سے۔ بزی کتھے ہے، لوڑنی ہے، یہ جی جوان ہے۔ ہاں، چلو، عثمان اساں اس وجہ سے آندا ہے نال۔ عثمان کیا ہو؟ گھبرانا بالکل نہیں ہے، اساں نال ہاں سارے۔ اساں ہن تھوڑا ہوئی گیا گڈا کی طرف۔ تے رش نی صورت حال چیک کرو، کافی زیادہ تساں کی رش نظر آئی رہا ہوسی، عوام ٹکٹ دے رہی ہے۔ ہن عثمان ٹکٹ کسی ہے، ٹکٹ کتنے روپیہ نا لبنا، اے اتھا جائی تا تکنا ہے اساں۔ عثمان صاحب، گجے ہتھ مارو، پیسے کڈو۔ ڈالر جیہڑے سا کمائے نا، او اج لاؤ نا اتھے۔ او ہو، عثمان صاحب، 100 روپیہ کڈو، دو بندے ہاں، 100 روپیہ۔ پچھلی واری آئے سا 30 روپیہ سی، جنوں 20 روپیہ ودھی گئے۔ جلدی کرسو، جلدی کرسو، صرف 100 روپیہ۔ تو فائنلی دو ٹکٹ آئی گئے۔ عثمان صاحب اپنا پوری کندے۔ استاد جی، ایک اور دو، ایک اور دو۔ اچھا، دو ہے۔ پھر سستا ہی ہوئی گیا تھا۔ پچھلی واری اساں آئے سا، اس ویلے اساں کی 20 روپے کا جا ملیا سی، 30 روپیہ ملیا سی۔ باقی اساں آ گئے، انٹری ہوئی گیا ساری پارکا وچ، ماشاءاللہ۔ گیدرنگ سا صورت حال ویکھی کہ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ اس سائیڈ تساں کی ملسن ہے کھلونے، جتھوں تساں بچیاں واسطے کھلونے گھنی سکنے ہو۔ باقی اگر تساں جمپنگ وغیرہ کرنی ہے اور تساں اس سائیڈ جائی سکنے ہو اور جمپنگ وغیرہ کری سکنے ہو۔ تو باقی اگر تساں ہور نظام کرنا ہے نا، بیڑی شیڑی بہنا نا، تساں اس جا جاؤ، تساں بیڑی جائی سکنے ہو جی۔ عثمان بیڑی سے بڑا گھبرانا، تو اساں نی کوشش یہ ہے کہ بیڑی عثمان کی کھڑاں، پر عثمان جانا نہیں آ۔ کیا مرضی، نہ جلاں؟ ہاں، نا بیڑی، نا بیڑی۔ کیا وجہ؟ بیڑی سے گھبرانے کیوں؟ ہاں؟ 150 روپیہ یا 200 روپیہ ہوسی ہے۔ اوہ مسئلہ نہیں ہے، پر ڈر لگنا۔ یہ چیز ہے جی جمپنگ والی، تساں اس پر بہنا، کھلی نا جمپنگ کری سکنے ہو۔ اتھا سارا کری سکنے، سارے بچے اتھا جمپنگ وغیرہ کری سکنے۔ تو باقی اگر تساں نے کرسپ چاہیے، جوس چاہیے، اور سا ادھر جاؤ تو ادھر سارے جوس وغیرہ ملی سکنے۔ اس سائیڈ بچیاں واسطے، اتھا بچے چھوٹے جھولے، خاص کری تے 4 یا 5 سالاں دے جیہڑے بچے آئے نا، او اتھا اچھی نا تے چل آؤٹ کری سکنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ الحمدللہ۔ عید مبارک ہووے ساریاں۔ کہہ جا سوں آئے ہوئے؟ خادم آباد سوں۔ یہ نیلیاں پیلیاں اکھاں ہوئیاں ہوئیاں۔ اے بلیاں اکھاں کری تا ہے۔ اے نیلیاں اکھاں۔ ہن آئے ہوئے؟ لیٹ نو آئے؟ بس ہن پہنچی ہن۔ ویہلے ہی ہن ہوئے ہو؟ نیندر پوری کر رہے تھے۔ اچھا، نیندر پوری کرنے رہے۔ اعتکاف تاں نہیں بیٹھے سن؟ بس جی، اٹھیا تاں اس کیا ہے، جلدی جلدی باہر نکلا، لیٹ ہو گیا پھر بھی۔ پھر بھی لیٹ ہی نہ کری اڑیا۔ دینی تینی کے پر۔ تے لائی بھی چھوڑیا ہے۔ نہ، نہ، لاساں، کیاں نہ لاساں، ضرور۔ بہت ہی پیارا ماحول ہے، عوام آئی رہی ہے چل آؤٹ کرنے واسطے ارد گرد محلیاں وچوں۔ کہ جلنے آں اگے، ہور چیک کرانے اتھا سائیں کہڑیاں کہڑیاں ورائٹیاں ملسن ڈڈیال پارکے وچ۔ السلام علیکم۔ مبارکاں ہون جی، مبارکاں۔ ماشاءاللہ۔ تساں کی عید مبارک۔ خیر مبارک۔ کہہ جا سوں؟ کہ چکسواریوں آئے ہو، چکسواری ساں آنے اپنا بھرا کوئی گیا، تو تساں اتھا آئے ہوئے۔ باقی اگر ساں کوئی ویو چیک کرایا ہو، کہہ جا سو۔ استاد کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ مبارکاں ہون۔ اتھوں سو چیک کرو جی، اتھوں ساں کی پورا بنا ویو نظر آسی ہے۔ تو باقی سائیڈ ہے بیڑی، جتھا ساں بہی نا تاں انجوائے کری سکنے ہو۔ اے چیک کراساں کہ بیڑی چلنی کس ہے اور اس نا مزہ کس ہے۔ اکثر عوام جیہڑی جھولے کننی نا، مزہ کننی نا، او اسے بیڑی پر بہی تا کننی ہے۔ اس وقت رش نظر آئی رہا ہوسی نا، او اسے بیڑی پر نظر آئی رہا ہوسی ہے۔ عوام درو در جائی رہی ہے، درو در جائی رہی ہے بیڑی پر انجوائے کرنے واسطے۔ بہت ہی زیادہ عوام، بہت ہی زیادہ عوام۔ اے سا عوام نی صورت حال چیک کری کنو کہ کتنی زیادہ اتھا عوام آئی ہے انجوائے کرنے واسطے اور پھرنے ترنے واسطے۔ اس پر سا بہی نا اوپر نیچے ہوئی سکنے ہو۔ عوام ساری ہن بہی گئی ہے بیڑیا وچ۔ بیڑی ہوسی ہے سٹارٹ، پھر اپر نیچے ہوسی ہے۔ اے گھبرانا بالکل نہیں ہے، اے گھبرانے والی عوام نہیں ہے۔ گھبرا گئے ہو تو گئے ہو ہے۔ یہ گل ہے سا جی؟ یہ گل ہے۔ سو سا جگہ کول بچی؟ اساں تے جگہ نہیں، اس وار سلو چلاسن، اساں اگلی واری بہساں۔ کیاں سلو کیاں چلاسن؟ اوہ نال لیڈی بیٹھی، بچے بیٹھے۔ اچھا، گھبرانے۔ اگلی واری گول کھڑسن، اوہ گول۔ ہاں، پٹھی پھیرسن، پٹھی پھیرسن۔ پھر میرا پنگوڑے ہی ہوئی جانا، ٹھیک نہیں ہے۔ پنگوڑے نہیں، اساں یہ چسکی ہے بڑا۔ اسے پر گزارا ہوسی جی۔ سپیشلی اسے واسطے آئے۔ تاں کسا ٹکٹ ہے؟ 150۔ پچھلی واری بھی 150 تو جنوں بھی 150۔ میں گڈ ہوئی گیا جی، ماشاءاللہ، ساریاں کول پیسے جمع ہوئی گئے۔ تو ہن سٹارٹ ہون گیا جی۔ مال زیادہ ہوئی گیا تو اساں ہی دے اڑیا ہے۔ ہاں، اساں سنبھالی کننے آں۔ اساں کے سین جائی چیک کرانے آں، بنوں چیک کرانے آں، اے بیڑی اپر بیسیکلی جانی کس ہے۔ بیڑی سٹارٹ ہوئی گئی ہے، آہستہ آہستہ ہن اے اپر نیچا ہوئی رہی ہے۔ اے اوہ جنا جہڑی اتھا بیٹھی ہوئی ہے۔ کوئی شور شرابہ نہیں ہے۔ جس بیڑی سٹارٹ ہونی ہونی ہے، بڑا شور شرابہ ہونا، پر اے عوام ٹھڈی ہے۔ اگلی واری انشاءاللہ۔ اگلی واری اسی ہے۔ چلو گئے جی، کیا سنبھالے پھری آئے ہو؟ ہن سٹارٹ ہوئی نا، ہن پتہ چلی گیا کہ واقعی بیڑی سٹارٹ ہوئی ہے۔ آئے ہائے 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 ہائے، کیا بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ تو باقی اگر تساں کی پچھا نے سین چیک کرایا، تو عوام ماڑے والے ساری پھری تری نا تو چلی گئی گھراں وچ، رہی تو اساں ہی گئے ہاں۔ ہن میرا صحیح اپڑ گئی ہے بیڑی، فل نہ کھلی کیتی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اس بیڑی نے سین تساں کی اپر چیک کرانے، تکی اساں چڑھی رہے اپر۔ اتھوں تساں سین چیک کرسو نا، تاں پھر تساں کی پتہ چلسی ہے کہ واقعی بیڑی دا مزہ کیا ہے جی۔ اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے جی۔ عوام انجوائے کری رہی ہے، بیڑی کو نہ صحیح کھلیا کیتا ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ میں صحیح ماحول بنائی اڑیا ہے جی۔ اے استاد والے عیدی والا ماحول ہے۔ عوام خوش ہے جی۔ عوام خوش ہے نا؟ خوش ہے جی۔ اے بھائی ہمدان صاحب نے بھی بڑے خوش ہیں سارے۔ اے کتھوں خوش ہونے سارے؟ اے آئے نا تقریباً نیو ٹاؤن سے۔ نیو ٹاؤن سے، بہت دوروں نہیں آئے۔ نہیں، نہیں۔ تکو جی، بس یہ رونق میں واہ جی واہ، میرا کیا ہی بات ہے جی، واہ، میرا صحیح انجوائے کری رہی، اساں بیڑی چانے کری نا، صحیح میرا کھلی کری اڑی ہے بیڑی۔ اللہ ہے، اللہ ہے۔ میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ صحیح عوام انجوائے کری رہی ہے جی۔ میں بھی آنا، مزہ آئی گیا۔ بیڑی چ بہنا چاہینا۔ پہلی واری اساں تکیا کہ اتنی کھلی نہ بیڑی کیتی ہوئی ہے۔ ویل ڈن جی، ویل ڈن۔ چس آ گیا جی، تکنے اتنی چس آئی ہے، جا بیٹھا ہوسی اسی کتنی چس آئی ہوسی۔ اس دے تے دل مار آئی گیا۔ فرسٹ ٹائم اساں تکیا کہ اتنی بیڑی نہ کھلی کیتی ہے۔ پچھلے سال تاں بس جھٹکا ہی دینے ہونے سن، جنوں ہے کہ انہاں بیڑی صحیح چائی ہے۔ پر مبارکاں ہون عید نیاں، کہہ جا سوں آئے ہو؟ ڈڈیال نے تو نہ لگنے اساں کی۔ ڈڈیال نے تو نہ لگنے۔ اچھا، حویلی سوں آئے ہو جی۔ او پہلی واری تکیا۔ چلو، چلو باہر نکلتے ہو تو تکیا، گھر رہنے سو کس تک آ سا۔ کی کہساں کہ بیا جا کے اس پارک تساں کی کیا کیا ملی سکنیاں، کہڑی کہڑی ورائٹیاں ملی سکنیاں، تساں کی اتھا سلائیڈ ملی سکنی آ، پینگاں ملی سکنی آ، بیڑی ملی سکنی آ، سلائیڈنگ ملی سکنی آ، اور اس کے بعد ادھر وی پینگاں آ۔ باقی ہے کہ اپر تساں جاؤ نا تو ویو تساں کری سکنے ہو پورے علاقے ایریا نا، ڈیم کری سکنے ہو۔ جتھا ڈیم چڑھیا ہویا، ہن تاں ڈیم لتھا، اس طرح ویو تو نہیں ہونا، پھر تساں کی ویو اتھا چیک کرساں، ماشاءاللہ تساں انجوائے کرسو۔ اور اس تو بعد تساں کی اتھا ملسی ہے ٹرین بھی، جس ٹرین بہنا تو تساں پورے چکسواری، ڈڈیال سٹی پھری سکنے ہو۔ اتھوں تساں کی پورا پارک نظر سی، اپر جاں تاں تساں کی اتھوں اساں پل، ڈیم، دریا سارا کچھ چیک کرائی سکنے ہاں۔ اس واسطے اساں کی اے سیڑھیاں اپر چڑھنیاں پیسن، اپر جانا پیسی آ، تاں پھر جے تاں اساں تساں کی اے ویو چیک کرائی سکنے ہاں۔ اتھا راستے دو ہے۔ ایک فرنٹ سائیڈ بھی ہے، ایک بیک سائیڈ بھی ہے۔ عید مبارک جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اتھا اچھنے جی، ایسا چلی گیا تاں۔ ہور سناؤ جی، مبارکاں ہون عید دیاں۔ کیا جا سوں آئے ہو؟ کتھوں؟ اچھا، دلر شریف سوں۔ تو کیسا لگی رہیا؟ چکسواری ہن پارک بنی گیا۔ ماڑے خیال اج پلاک سوں آئے ہو تو کل چکسواری جاسو ہے۔ تو میں آیا خادم آباد سوں جی۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ تو کیسا لگا پارک کی پھری تھا؟ اتھوں ہے کہ پورا علاقہ ایریا نظر اچھنا ہے۔ ڈیم ہن لہی گیا، کہ ڈیم چڑھیا ہویا سی، ویو زیادہ ہویا ہے۔ تو باقی ساریاں کی عید مبارک اگین۔ تساں کی اس جگہ نا ویو چیک کرانے۔ اتھا ہے کہ تساں سیلفیاں وغیرہ گھنی سکنے ہو اور ٹک ٹاکاں بنائی سکنے ہو۔ ٹھیک ہو؟ پتہ لگی گیا۔ اتھوں تساں اگر نیچے ویو کرو، پلاک پل نظر اچھنا اور اے نیچے دریائے پونچھ۔ ادھر تساں کی توڑو توڑ ڈیم نظر اچھسی ہے اور اے پار جا علاقہ تساں نظر آئی رہیا، اے ہے پلاک ویلج۔ تے نیچے ہے پلاک پل۔ تے تساں سکا ہوا ڈیم نظر آئی رہیا ہوسی ہے، جیہڑا بوٹیاں نے بیک سائیڈ پر ہے۔ باقی ہن رات ہونی پئی آ، تے تساں محسوس ہی کری رہے ہوسو، تکی رہے ہوسو کہ لائٹاں اس ویلے آن ہونا شروع ہوئی گئیاں۔ اے سارا ویو نے پارک ہے نا، تساں کی موٹر سائیکل اور گڈیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ ادھر تساں کی سلائیڈنگ نظر آئی رہی ہوسی اور اے سارا ویو تساں کی پارک نا نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے ہے کہ ڈڈیال نی عوام واسطے اتھا بہت ہی بڑی سہولت ہوئی گئی ہے کہ انہاں نے اپنے علاقے ایریا وچ پارک کھلی گیا۔ نہ کہ انہاں باہر جانے دی ضرورت ہی کوئی، نہ میرپور جانے دی ضرورت ہے، تے نہ ہی اسلام آباد جانے دی ضرورت ہے۔ انہاں نے اپنے علاقے ایریا کی اتنا خوبصورت اور پیارا پارک کیتا کہ انہاں کی ہن باہر جانے دی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے۔ نہ پیسے ضائع کرو، تے نہ ہی ٹائم ضائع کرو۔ اے اتھا اسپیشل بہنے واسطے جگہ بنائی گئی ہے، جیہڑی عوام تھکی جانا، او اتھا بہی جائے۔ سیڑھیاں اتنیاں زیادہ ہی ہیں، عوام اسے چڑھی تے اچھنی نا، جنہاں گوڈیاں درد ہونا، اور تھکی جانی ہے۔ بہنا تو ہی تھکی گیا ہوسے نا۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ عید مبارک، خیر، عید مبارک۔ کیا جا سوں آئے ہو؟ جرائی تو۔ جرائی سوں؟ ماشاءاللہ، بڑے دوروں آئے ہوئے۔ بس کیا کراں؟ کہ تھوڑے لیٹ ہوئی گئے؟ بس لیٹ ہوئی گئے، کوئی معاملہ سی رشتے۔ ہن تو سردی بھی ہوسی نا، جانیاں کافی۔ او خیر ہے۔ بندوبست کیتا ہونا ہے؟ پکی گل ہے نا؟ ہاں، اے سارے جی؟ پورا ہوندا سر تک نا وہاں بیٹھی ہے بھائی۔ ماشاءاللہ۔ او کلا بیٹھا ہے سارا۔ اچھا۔ کلے ملاقات کرو جی۔ ماشاءاللہ جی۔ آئی عوام اتھا جرائی سوں، آنے کہ اساں آئے ہاں اتھا پھرنے واسطے۔ تو اتھا سارے پلا بھی رش ہویا ہوسی نا۔ او پھر تے آئے ہو یا کل جاسو ہے؟ ہوئی آئے ہو؟ کیا صورت حال ہے ادھر؟ ٹھیک ہے۔ رش کونی؟ اے چنگا کلا سامنے آ۔ سارے پاسا کلے ہی اجے ہونے۔ ہاں جی، سارے پاسا کلے ہی اجے ہونے۔ سارے پاسا تو کونی اجے کلے۔ اساں تساں کی بایا سی ہے کہ اس پارک وچ تساں کی ٹرین ہی ملسی ہے۔ ڈڈیال اور چکسواری جائی سکنے ہو۔ اے ٹرین تساں کی نظر آئی رہی ہے، اتھا ہن چلی پئی ہے۔ ٹھیک ہے، عوام بیٹھی ہے اور کری رہی ہے انجوائے۔ تو باقی او پار بیڑی سٹارٹ ہوئی ہوئی ہے، عوام بیٹھی ہے، بڑا شور شرابہ کری رہی ہے، او بھی انجوائے کری رہی ہے۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو نا جی۔ سر ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ مبارکاں ہون عید دیاں۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری رکھو۔ کیا ناں ہے تے کیا جا سوں؟ ماڑا ناں کامران ہے، تے میں ڈڈیال تو ہاں۔ ڈڈیال سوں آئے ہو؟ ڈڈیال توں، بالکل، ڈڈیال کشمیر توں۔ ہماری دکان ہے کپڑے کی۔ اچھا، تکیا نی کدے ڈڈیال سو جی؟ بالکل۔ اساں کی وقت تکیا سی کسے سیاکھ، سیاکھ تکیا سی؟ اچھا، اچھا۔ بالکل، تساں ویڈیو بنایا سی تے ویڈیو اپلوڈ کیتا سی۔ تے عید کیسی گزری ہے؟ شکر الحمدللہ، ماشاءاللہ بہت زور شور نال اساں اتھا تکی رہے آں، ماشاءاللہ بہت زبردست جگہ ہے۔ اساں ڈڈیال اچ وی ماشاءاللہ یہ نائس جگہ بنی گئی۔ یہ پہلی جگہ ہے ڈڈیال اچ، سوہنی جگہ بنتی ہے۔ اگے عوام جانی سی میرپور یا اسلام آباد؟ بالکل، اساں ادھر اسلام آباد زیادہ تر جانے ہونے ساں۔ اور ماشاءاللہ الحمدللہ اساں ڈڈیال ترقی کری دی ہے۔ ڈڈیال اچ ماشاءاللہ سوہنی جگہ بنتی ہے تے اللہ اور ترقی دے اس طرح۔ آمین۔ جیہڑے بندے نے بنایا تاں انہاں کی اللہ اور دے تاکہ اس طرح اور ترقی کرن، لوگ اس طرح اپنی جگہ بنان۔ آمین، آمین۔ عوام اتھا پینگاں پر جھوٹے کھائی رہی ہے، ایہہ چھوٹیاں بچیاں واسطے، جے جھولیاں شولیاں اپر بہنے ڈرنے، او اتھا پینگاں بہنے تے جھولے شولے کھائی سکنے اور مزہ کنی سکنے۔ ایہہ وی اتھا پارک اچ آئے پھرنے واسطے۔ کیا ناں اے؟ ارمان۔ سناؤ جی۔ ارمان آ رہے جی، ریس۔ کے جا سوں؟ رٹے سو آئے ہو؟ تو کیا وجہ لیٹ کیوں آئے ہو؟ بس جی، دیہاڑی ستے رہے ہیں جی، ہور کیا کریئے؟ کم کاج کر رہے ہیں، دیہاڑی ستے ہو رہے ہیں۔ تو اج کیہڑا کم کاج؟ اج تو ویہلے سو نا؟ پھول بیچ رہے ہیں جی۔ اچھا، پھل بیچ رہے ہو؟ یا۔ سستے لائے نے یا مہنگے لائے نے؟ سستے لائے جی۔ سستے لائے نے؟ یا۔ پکی گل ہے نا؟ یہ گل ہے، ایمانی گل ہے۔ فیر میں چنگا جی، عوام نی تساں خدمت کیتی ہے، سستے پھل لائے نے، عوام وی خوش ہوئی ہوسی ہے۔ اتھا کیا خدمت ہوسی ہے؟ اتھا ہن جھوٹے ہی ہے۔ ہاں، تساں ایسا بھی۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ صحیح۔ جھوٹے تساں کنے نا؟ جھوٹے ادھر ماڑا اگے گردے ذرا اتھا جھوٹے لبھنے سن نا۔ اگے گردے باہر رکھنے دا ہے۔ چلو، اے بہتری ہوسی ہے انشاءاللہ۔ بھائیراں کی لائک کرو، سبسکرائب کرو، چینل کی بیل آئیکن کرو، یا کچھ بھی، ماشاءاللہ بہت سوہنا بنا کنٹینٹ ہے۔ بڑی جیب کٹی ہوئی نا۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ ایہہ تکو نا عوام جیہڑی نیچو جانی ہے۔ جیب کٹی ہوئی، یہ بولو نا، تے اے ہسیا بھی نا۔ چلو جی، ساریاں دعاواں تساں نال ہی ہیں۔ لے جی، ہن اگین ٹرین سٹارٹ ہوئی ہے جیہڑی ہے، اے کوٹلی نہیں جانا، چکو چک۔ مزہ سارا بیڑی نا ہی ہے۔ السلام علیکم۔ پاپیو، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ خالی تکی رہے ہو، انجوائے کونی کیتا سو؟ انجوائے کیتے سر۔ کس میں؟ انجوائے کر رہے تھے۔ صبح نا انجوائے کری رہے ہو؟ ہاں، انجوائے۔ اساں ہی ہن موقع لیا، اساں ہن آئے ہاں تے تساں صبح نے اتھے ہی ہو۔ تساں نا گمانڈ ہے نا، تساں اچھی سکنے ہو، اینی ٹائم اچھی سکنے ہو۔ بیڑی سٹارٹ ہون گئی ہے فیر اگین۔ اے اجا سلولی سلولی جائی رہی ہے، جسر تیز ہوئی نا، تو فیر اس نا مزہ اپنا ہی ہوسی ہے۔ اجا عوام آرام سکون نال بیٹھی ہوئی ہے۔ ہن چساں کی چس آئی رہی ہوسی ہے، عوام تے انجوائے کری رہی ہے، جیہڑی بیٹھی ہوئی ہے، تے تکنے آلی وی انجوائے کری رہی ہے۔ پر تکنے آلیاں نے پیسے زیادہ پورے ہوسن، بہنے آلیاں نے گھٹ ہوسن۔ بیڑی فل لدی ہوئی ہے بندیاں نال، پھروئی وی ہے صحیح۔ تے بندہ اس اچ بیٹھا ہوسی ہے، تقریباً 25 سے 30 بیٹھا ہوسی ہے۔ بیڑی میں اک باری صحیح چانے اوپر جی، اور عوام کی مزہ وی آئی رہی ہے، فل عوام انجوائے کری رہی ہے۔ پیسے انہاں نے پورے ہوئی رہے۔ اتھا اک باری دل باہر نکلی تا اچھنا ہے۔ دل آئی جانا منہ وچ، جیہڑی اتھا عوام اپر بیٹھی ہوئی ہے انہاں نا۔ کیاں کہ اساں وی بیٹھے ہوئے آں تو اساں پتہ ہے کہ اس بیڑی نا نظام کیا ہونا ہے۔ ہن بیڑی کی بریک لگنی پئی ہے، آہستہ آہستہ اے سلولی سلولی نیچے جائی رہی ہے۔ تو جسر اس نی فل بریک لگی جاسی نا، چھالاں ماری تو باہر ایسی ہے۔ پاپے نا وی دل کرنا پیا، میں وی اک باری جائی تا بہاں بیڑی وچ۔ یہ گلاں سا جی۔ بیٹھے ہو کونی یا موقع نہیں لگا؟ بیٹھے ہو؟ فیر دل کرنا پیا کونی؟ آخنے جس بندے نا اک باری دل کرنا، اس نا بار بار دل کرنا ہے۔ تو جیہڑا نواں اک باری بیٹھا ہونا، فیر دوئی باری نیڑے نہیں جانا۔ تساں نا کیا کرنا پیا؟ جاں یا نہ جاں؟ نہیں، فیر اس کا مطلب تساں پہلی باری بیٹھے ہوئے ہو۔ ٹھیک ہے، صحت ٹھیک ہے؟ بڑے خوش لگنے ہو اج۔ اج عید ہے نہیں؟ لگ تو عید رہی ہے۔ اج عید ہے جی، ماشاءاللہ، ظاہر ہے عوام تا انجوائے کرسی ہے، خوش تا ہوسی ہے۔ اساں ہن نیچے جلنے آں۔ استاد نے یاد کیتا، میں ملاقات کری شاں استاد نال۔ عوام جیہڑی مگی بلانی ہونی نا، تاں فیر میں انہاں کی زوم کری تا دسنا ہونا ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ پاپے کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے نا؟ دعا کریو۔ فری فائر کھیل رہا ہے۔ او بزی ہے اس ویلے، بہت زیادہ بزی ہے۔ گیماں چ عوام اس ویلے کھبی ہوئی ہے۔ جنہیں جٹاں کسی سے چڑیل نظر آئی تھی؟ ہاں، میں تو کوئی نظر آئی، پر جنہاں تکی انہاں یعنی راتی نیندر کوئی نہیں آئی ہے۔ ظاہر ہے خطرناک چڑیلاں ہونیاں نا، سیل تھوڑیاں ہی ہونیاں۔ باقی ہن اساں آئی گئے نیچے۔ اور اساں کنے گھرے لا کیاں کہ رات ہونی پئی ہے، تے نہیرا بھی کافی زیادہ پینا جانا، جیہڑا اساں نال بندہ آیا سی او کورا غائب ہونا پیا ہے۔ ساڑی مرضی ہے، اسی اساں لوڑی کناں، ٹائم ہے نا۔ اساں کی او لبھے نا تاں فیر سین تھوڑے دوئے جے ہوئی جانا۔ اتھا اچھی تاں اساں کی تھوڑی جی لو لگی ہے، پر او بندہ اساں کی نظر نہیں آیا۔ پر اتھا رش کافی زیادہ ہے، بہت ہی زیادہ رش ہے ماشاءاللہ۔ تساں چیک کرو نا، کتنا زیادہ رش ہے جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اساں تیاری کری کندی ہے گھراں نی طرف، تے تساں اج نی ویڈیو کیتی ہوسی ہے انجوائے، عوام تا بہت ہی زیادہ انجوائے کری رہی ہے، اساں وی انجوائے کیتا، اساں دل کرنا سی پنگھوڑیاں بہاں تے تساں کی ماحول صحیح چیک کراں، پر اتھا جے اساں زیادہ رش چیک کیتا نا، او فیر وی چیک کیتا، تساں تکو باہر کافی زیادہ رش ہے، عوام آئی رہی ہے اتھا انجوائے کرنا۔ اس جگہ تے موٹرسائیکل ہی موٹرسائیکل، موٹرسائیکل ہی موٹرسائیکل کھلتا ہونا۔ ایہہ مگی شک ہے عثمان کی موٹرسائیکل اس لبھن نہیں گیا، کیونکہ موٹرسائیکل اس کافی زیادہ اگے کھلائی شوڑیا۔ تو باقی ساڑی دعا ایہہ ہے کہ موٹرسائیکل لبھی جاسی، حالات لگنے کونی اساں کی اتھوں اس کی موٹرسائیکل لبھسی ہے۔ واہ جی واہ استاد جی، پھینکو اپر۔ استاد میں گھننا چاہیے لیٹاں آلیاں۔ استاد بھی بچے ہوئی گئے تے۔ کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر۔ اور کرنے آں گھراں نی طرف، کیاں کہ ویڈیو اگے کافی زیادہ لمبی ہوئی گئی، موٹرسائیکل کڈھنے آں باہر، تاں باقی تساں اگین عید بہت بہت مبارک۔ اور ایہہ تساں تکو جی لاسٹ ویو پلاک پارک نا، سٹل اجا عوام آئی رہی ہے اتھا انجوائے کرنے آستے۔ فیملیاں تے چلی گئیاں تے باقی ہن چھڑے چھانڈ اتھا رہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کریا، تو بہت جلد تساں نی خدمت کسی نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔